Alum kuh bơni abih bang met wa ayŏng adơi, ƀôn sang anih tơčĕ, kơmơi kiăng pơdah đĭ hăng tơlơi ruă ruê, hăng tơlơi pơhing rĭm rit mông kơ ană ƀôn sang ta, tŭ ƀuh lŏm ta hăng tơlơi tŭ rual. Yua anŭn met wa ah, plơi pla anih tơčĕ, ta ƀuh kơ tơlơi hơdip kơ ta pô, laih dơ̆ng lu mơnuih pơkŏn hiư̆m pă lĕ kơ tơlơi jing kơ ta pô rĭm rit mông. Anŭn yơh ta thâo tơlơi hơdip ƀing phung roh, lĕ ƀing Yuan, ñu dŏ mbĭt kơ ană phung Čre pê ta, kơt ñu lĕ ta. Tui kơmơi hmâo čŏng sai ruă ruê, hăng pưp lu ayŏng adơi ta. Đa Yuan lĕ ta lĕ, ñu yua dân tộc thiểu số anai yơh. Anŭn yơh tơlơi hơdră, laih dơ̆ng tơlơi phiăn kơ ană Čre pê ta, đưm đă ta hlâo adih, ta truh ta ră anai. Yuan ñu thâo krăn ta mơnuih hmâo phŭn lŏn ala. Anŭn yơh Yuan ñu pơdŏp hĭ, Yuan ƀu công nhận ôh, ƀu dŏ ư kơ ta jing hmâo phŭn lŏn ala. Hiư̆m pă ñu lĕ ƀu dŏ ư kơ ta. Anŭn yơh thâo pơpă Yuan ñu lĕ. Rơmeo pŭk pă pôl kơ mơnuih yơh. Yuan pia lĕ 54 dân tộc. Pơ 54 dân tộc pơ ñu mơ̆ng Bắc Kinh đĭ đôč, ñu trŭn pơ anih ta, kơnơ̆ng ñu sa số đôč, ñu yap ta, ñu lĕ, ñu yap hĭ ta mơnuih, ñu yua dân tộc thiểu số. Anŭn tơlơi dân tộc thiểu số anai lĕ ta ƀuh lŏm ta, ñu ƀu brơi kơ ta thâo, ƀu brơi ta tui ĕp lịch sử kơ ta pô ôh. Kơnơ̆ng ñu yơh. Pơ ñu lĕ mơ̆ng tui, mơ̆ng ataih, ñu mŭt pơ lŏn ala ta, ñu lĕ ta lĕ mơnuih biă. Pơ ñu mơ̆ng mơnuih tui pơkŏn lĕ, ñu yap lĕ ñu lĕ pô hmâo số, ñu lĕ hmâo lŏn ala, ñu lĕ hmâo phong tục, ñu lĕ hmâo lịch sử anai yơh. Anŭn hă anai ƀing Yuan hă anai lĕ ñu ƀu huĭ ôh, kơ ta ană ƀôn sang ta pơdrŏng, ƀôdah rơgơi, ƀôdah kơnơ̆ng kơnăk kơđi kơđi, ñu huĭ kơ ta thâo krăn lịch sử kơ ta pô. Yua anŭn phung hơdeh wơ̆t kơ pô, lu ană čar kơmar ta đưm đă ta hlâo adih met wa. Hrăm ñu yua, ih ñu brơi mơ̆ ih hrăm lịch sử pô čar mơkăn. Ñu brơi mơ̆. Laih tui duah phong tục tập quán ană Čre pê ta ñu kăn brơi lĕ mơ̆. Ñu kiăng kơt ñu brơi ih hrăm. Ñu kiăng ih hrăm tư tưởng Hồ Chí Minh. Mác Lênin ñu anŭn yơh. Laih lĕ lịch sử kơ ñu pô. Ñu brơi ană ta hrăm. Ih thâo mơ̆ hrăm anăm mă mơ̆ng anih tlâo hrăm. Laih dơ̆ng ñu brơi ta hrăm anai ƀă hă anai ih ƀuh mơ̆. Kơ ană ƀôn sang ñu pô ñu brơi mơ̆ng kơ ta pô ană Čre pê ta, ană dŏ čar adih dŏ čar anai hrăm. Kơnơ̆ng ñu brơi kơ ană biă kơ ñu pô, ană khua ñu hă anai. Tui ană Nguyễn Tấn Dũng, Nguyễn Minh Triết anai, Trần Đức Lương anai, tui ñu hă anai. Phrâo hă anai dơ̆ng Nguyễn Xuân Phúc ih ƀuh mơ̆. Laih dơ̆ng biă Bà Ngân dơ̆ng. Laih dơ̆ng kiăng pơtlon dơ̆ng Nguyễn Phú Trọng, ană čô ñu biă abih pơrơñao. Tui tah ñu pô lŏn čar ñu rơgơi lĕ thâo kơnơ̆ng kơnăk lĕ, djai ñu brơi ană čô ñu pô ñu hrăm lĕ. Yua kơt ñu brơi kơ ană biă ñu pô ñu hrăm kơ čar mơkăn. Yua anŭn tơlơi anai mơi dŏ anih čar ta anai met wa. Anŭn abih bang mơi tui duah ƀuh lŏm ta. Yua anŭn anăm ƀing kơnuk kơna kơ Đảng Cộng sản, ñu hmâo lĕ. Kâo tăm prih, tăm dih kâo hmâo hiăp, kâo nhắn tin hăng tơ ñu, pô anai lĕ ñu pơnăk kơ anih ñu Chư Pưh. Huyện Ia Grai, tỉnh Gia Lai. Ñu lĕ ñu nao công tác kơ anih huyện Chư Pưh. Ñu mă Facebook kâo, lĕ ñu nhắn tin, ruă ruê kơ tơmơi ñu lĕ, tơdah ih hmâo song khĭn, kiăng djru kơ ană ƀôn sang ih ñu lĕ. Ih rai pơ Việt Nam, tơkĭ ih dŏ ih anŭn. Anŭn anai tơlơi anŭn ƀu hmâo pha rai ôh kơ tơlơi mluk kơ ñu pô, ƀu thâo pơpho ôh. Yua kơ tơlơi ta kiăng, kiăng lĕ tui anŭn lĕ. Tơlơi anŭn ih thâo. Yua kơ pô kơ dŏ lĕ. Yua kơ kơ dŏ, mă mơ̆ng thun 2001 ñu mă krư̆ mơ̆n. Sa blư̆, yua kơ ƀu dŏng kơ pơhiăp đĭ hăng tơlơi keh gal. Laih dơ̆ng, thun 2004 ñu mă kơ mơ̆n. Yua pơhiăp đĭ mơ̆n. Laih dơ̆ng truh thun 2008, ăt ñu mă kơ mơ̆n. Kâo ƀuh tơlơi anŭn kâo kơdơ̆ng hăng pơhiăp tơlơi keh gal ƀu brơi ôh, kiăng kâo lŏn ala ta pô. Sang jơnum ta pô, kiăng krê ta pô. Hmâo khua wai lăng ta pô ñu brơi. Ƀuh ñu pơgô̆ kâo mơ̆ng pran jua lĕ. Adui tơbiă dŏ ñu. Ƀu djơ̆ hơčâo kâo anŭn lu lu met wa ayŏng adơi plơi pla ta. Anŭn anai tơlơi krŭ anai met wa ah. Ƀu hmâo amuñ ôh. Samơ̆ tơlơi krŭ ta khŏm thâo krăn. Yua lu ơi yă ta met wa khŏm dŏ ƀu djơ̆ mơi mơ̆t ih ôh ayŏng adơi ah. Dŏ čar rơngiao, dŏ Kampuchia, dŏ Thái Lan. Lĕ lu anih pơkŏn. Kơnơ̆ng ăt thâo hil hăng Yuan đôč. Thâo hil met wa ayŏng adơi plơi pla đôč. Kơnơ̆ng ta krŭ thâo ih krŭ. Puăi sat kơ Yuan anai tih samơ̆ hrăm ar. Anŭn anai rơnŭk ta anai rơnŭk tơlơi ră mă bruă hăng tơlơi hrăm ar, ƀu djơ̆ ră mă bruă hăng tơlơi thâo kơtuang, ƀu djơ̆ ră mă bruă hăng tơlơi sum kơtah kơ ta pô. Yua anŭn rĭm rit mông mơi mơthưr đĭ kơ ană ƀôn sang ta wơ̆t tui čar Mi, wơ̆t ƀơi ayŏng adơi ta tui pơ Thái đeh, lu met wa khŏm dŏ ta tui anih Kampuchia mơ̆ng hlâo đih. Hơnai dơ̆ng ta ƀuh hơnai, tui kơ mă ruai lu wơ̆t. Lăm lơ 12, mông anŭn kâo hmâo pĭt ôh, ayŏng adơi. Yua kơ kâo hmâo pĭt kâo krăp lăng kơ met wa ayŏng adơi ta nao pơ anih Washington DC. Ñu nao ur krao, laih dơ̆ng mŭt hăng tơpul Yuan nao pơdah, ƀu khĭn pơdah ôh, čih băng rôn. Dah kiăng rơkâo mơnuih kih kal kơ tơlơi phiăn pô lăm. Pơ nao lĕ čih ƀơi kơƀang lĕ čih kiăng rơkâo Hun Sen, anŭn kâo dŏ ƀuah tơ ih met wa yơh tơ. Dah djơ̆ ih mơ̆ mă, ƀu djơ̆ anŭn, ih lăng brơi, ta thăm bit. Ta pô mơnuih mơ̆ng tơña, lăn ala, lăn tăp ngư ta pô. Kâo lĕ lu wăt mơ̆ng anŭn lĕ wăt nong kơ pô mơ̆. Kâo mơ̆ ƀuah, kâo mơ̆ lĕ. Nao ƀơi lĕ dah tơlơi hiăp krŭ, tơlơi krŭ anŭn lĕ jing lu. Krŭ hơnih Yuan pia yăm jăn tơ čô. Tơdah ta kiăng mă bruă kơ ană ƀôn sang, tơdah kiăng djru lăn ala, lĕ tơ̆ng ta mă bruă yua mơ̆. Ană tring kơ ta ta pô. Ta khŏm nao pơdah. Pô anai dŏ ti ƀang anai khŏm pơdah ti ƀang anai, pô dih khŏm pơdah ti ƀang anai. Anai kơ ƀuh lu mơta yơh ayŏng adơi ta. Pô lĕ tơhmăn thâo biă. Trut hĭ gơ̆. Pô dih khŏm thâo lĕ ñi kơ gơ̆. Anŭn anai ƀing ayŏng adơi ta kâo mơ̆ hiăp tơm mơ̆, ƀing tơpul kơ ană djơ̆ ayŏng adơi ah. Anŭn anai ñu lĕ anai. Ơ met, ơ wa, ơ adơi, ơ mơ̆n ñu lĕ kâo. Ră anai ƀing dŏ kơ ană djơ̆ ta ñu lĕ. Dŏ čih lĕ. Ƀuh mơ̆ pô dŏ dơ̆ng ta. Kơnơ̆ng ƀing mlŭk mgu ƀu thâo pĕ phô yơh dŏ. Ƀing rơkơi dŏ čih yơh. Yua anŭn anai tơlơi anai ta ƀuh mơ̆ met wa. Yua hơget lĕ. Ta pơmĭn mơ̆n ai ñu. Tơdah ta sa čô mĭ, ƀôdah sa čô yŏng, sa čô tơi. Yua bruă hơget ta ngă. Tơ răm đuaĭ mơ̆ng ta. Ta Yuan pia anŭn tự đặt câu hỏi, Prăng pia ta pô yơh. Rĭm hrơi ta hơdip, ta thâo bruă hơget ta ngă đĭ biar. Tơpul ta ngă hmua pơdai ayŏng adơi, mĕt wa. Ih thâo lĕ tơlơi hmua pơdai. Thŭn anai ih yua pơjeh čăm anai yơh. Pơjeh čăm, pơdai čăm anai ñu ƀu đĭ ôh. Djơ̆ ih dưi yua pơjeh anŭn. Pơjeh ih mơ̆ yua ôh. Yua hơget tơlơi phiăn anai čih rơbê ta lĕ. Ih ƀuh yua pơdai lĕ ñu khŏm hming lĕ pơjeh. Pơjeh ƀai đĭ, ta yua pơjeh anŭn yơh. Bruă ta anai hmâo phara ôh. Bruă ƀai ñu đĭ biar, bruă anŭn ta nao bĕ. Bruă ƀai ƀu thâo đĭ biar ôh, bruă anŭn ta plih hơdră pơkŏn dơ̆ng. Anai lĕ kơnơ̆ng sa kơ dŏ wê kơ sang anai yơh. Anŭn kâo mĭn lăng tơlơi sang ñu phrâo tlaih kơ mơnuih yơh anai. Yua kơ ană mơnuih ta pô yơh tlaih. Hmư̆ mơ̆, tơlơi đaŏ ta, Ơi Adai ñu lĕ anai, kơ nao wĕ sang jơnum anai. Pơtlaih kơ ih, hmâo. Pô pơhiăp Ơi Adai ñu pơtă kơ lĕ rĭm čô pơrơđah thâo. Pô hlơi ngă tui, anai yơh. Pô hlơi rơbat klă, pô pơhiăp Ơi Adai, Ơi Adai, ñu pô anŭn čơmơ̆t tơtlaih. Ƀu djơ̆ ih nao sang jơnum prŏng, ƀu djơ̆ ih nao sang jơnum mah. Ƀu djơ̆ ih nao ta pô drŏng sah, ôh, nao pơƀut anai anŭn kah, ih hmâo Ơi Adai. Ơi Adai pơtlaih ih. Yua anŭn. Lĕ dơ̆ng rĭm mơnit mông, kơ ană ƀôn sang kơ mơi kơ hmư̆ lăng ruă rơwe. Đa tơpul anai, đa dŏ ti ƀang anai, ti ƀang adih. Đa lĕ mơi krŭ, mơi rơngiă prăk tơm ƀơi. Mơi khăp kơ ană ƀôn sang, mơi lui ƀing pih mơ̆ ană, ƀơi mơi ñu lĕ. Mơi kiăng iâu mơ̆ ană săm mơi krŭ ñu lĕ. Anŭn tơlơi anai tơ kiăng đặt câu hỏi mơi ƀu hŏ. Kâo ƀu pap ñe, pih pang ih hmư̆ đa djơ̆ lĕ, ih hmư̆ đa ƀu djơ̆ anŭn kâo ih pap. Yua dah tơlơi anai kâo kiăng lĕ anai. Tơl tơ̆ng tơlơi mĭn kâo, lu mơnuih pơkŏn tơ̆ng. Sang anŏ ta dua čô đôč. Kâo kiăng lĕ, pơ ta ƀu dưi pơlai ôh yơh. Pơ ƀah ta lĕ khăp lŏn čar mơ̆ boh kual Tây Nguyên ta. Pơ ană bơnai ta dua čô, klâo čô đôč, ta ƀu dưi khăp ôh, ta lui kơ ƀă anih lŏn čar Việt Nam ta čăm biêng, ngă sat lŏm ta. Tăp năng kŭk lĕ djơ̆ yơh. Ih ƀuh yơh. Pơ ta lĕ lĕ kâo krŭ ih kâo anai. Kâo krŭ lăng kâo ngă lŏn čar kâo hmâo iâu lĕ sang anŏ ih ƀuh ih kâo. Pơyơr ri čan kâo ñu lĕ. Anŭn tơlơi anai brơi ta thâo mơ̆n, wăt kâo wăt ih. Krŭ, ta khŏm khăp ri čan ta pô hlâo. Tơpul ta huă sui. Ta huă trơi ta hlâo kah. Ta thâo mơthưr kơ mơnuih ƀôn sang mă bruă yơh. Lĕ ta khăp sang anŏ ta hlâo kah, ta dưi khăp mơnuih ring kah anai yơh. Hmâo ta ƀu ñu sang anŏ ta kah, hmâo sai huă ñăm ƀơ̆ng ôh. Ta hmâo brơi hơbăt ta nao biă sang arăng hiư̆m pă, arăng yap ih khăp mơ̆n. Kâo. Pô krŭ pô pha rial mơ̆. Ră anai ta ƀuh hơnai lĕ, kơñăm hơnai lĕ, tlưh. Ta anai kiăng ƀu, anŭn ôh dơ̆ng arăng ih, pơ sang anŏ ta pô rŏk ih, ta ƀu kih ôh, lĕ ta ƀu khăp ôh. Lĕ tơ̆ng ta ƀu rŭng kơ čar ta pô, anai rŭng kơ čar pơkŏn. Tiăp tơlơi luật quốc tế ta thâo. Ih dŏ čar arăng, ih ƀu dưi juă tơkai ƀơi čar pơkŏn, ih tlưh čar pơkŏn ôh anai yơh. Ih dŏ čar arăng tơmă, ih tlưh čar ih pô tui. Ih rơkâo ih kiăng Yuan tơjuă ih kiăng mă lŏn ala ih pô, ih hmâo soh wĭ luật quốc tế ôh mĕt wa. Pơ ih dŏ čar arăng mơ̆. Kiăng lăm tlưh Thái, ƀôdah tlưh pơ Mi, tlưh Prăng, anŭn tơlơi anŭn quốc tế pô, mă ih soh tơlơi phiăn. Tơlơi phiăn gơ̆p anŭn ih thâo. Pih pang 187. Tơbiă, tơlơi phiăn anŭn. Tuyên ngôn độc lập ñu hmâo čih mơ̆n. Bơ hă anai lĕ ƀing Yuan yơh rŏh ta. Ƀu djơ̆ Mi, ƀu djơ̆ Prăng ôh rŏh ta. Ƀu djơ̆ Kampuchia ôh rŏh ta. Bơ anai kâo hmư̆ ta ayŏng adơi ta lĕ, ta kâo ƀuh lĕ ƀăng rôn lĕ ñu čih kâo hmâo mă ƀing ayŏng met wa ayŏng adơi ta nao phát trực tiếp anŭn lĕ. Kiăng pơtlưh Hun Sen yơh. Ih ƀuh yơh. Ta ƀu lĕ ôh anŭn, ih dŏ pă, ih dŏ tui mơi dŏ tui anŭn, ih soh tơlơi phiăn UN mơ̆n, lĕ soh tơlơi phiăn quốc tế. Lĕ dơ̆ng hăng tơlơi kơ gao kơ ană mơnuih. Ih dŏ tơña ih pơtŏng bruă Yuan, bruă Yuan. Ƀu dưi rŭng mơglưh mơčan ƀăn ôh. Tui mơi dŏ čar Thái mơi tui anŭn, mơi lĕ ôh, čar Thái lŏn mơi. Anŭn ih anai ôh rao anŭn Thái có quyền ñu hmâo tơlơi tui. Ñu pơnah pơjing ih, tăp năng ñu mă tui ih. Kiăng tui tơlơi phiăn quốc tế. Anŭn anai, anai tŏng glông kâo kiăng mthưr kơ abih bang ayŏng adơi ta, ta khŏm hrăm pit lĕ thâo hrăm. Kơ bruă ta ngă, ta khăp ta pô hlâo. Ta tui khăp mơnuih ta. Sang anŏ ta kâo mă lĕ dua čô đôč, bơnai ta hăng ană đôč. Ta brơi ta đang čăm krư̆ anŭn, samơ̆ ta lĕ kiăng kâo khăng khăp. Tơm rơbăn kâo mơnuih dih. Đa lĕ kâo khăp Ơi Adai biă mă, kâo khăp tăng tết, tăng mi Ơi Adai. Ih ƀuh hĭ tơlơi hiăp. Kâo jao drơi jăn, kâo jao pran jua, kâo khăp Ơi Adai. Tơlơi đaŏ. Bơ ayŏng adơi ta ƀơi anăp ih. Amĭ ama ƀơi anăp ih. Ayŏng ană mơnuih ƀơi anăp ih. Bơ ih ƀu hmâo khăp. Bơ Ơi Adai, Ơi Adai dŏ ih thâo ƀuh tui ih khăp ih lĕ. Tơlơi anai, ƀu djơ̆ kâo ƀuah pô lĕ. Tơlơi anŭn wơ̆t kâo hrăm kơ pô ayŏng adơi met wa. Yua dah tơlơi anai lĕ lu mơnuih găn ruai tơlơi khăp. Lu mơnuih găn ruai hăng tơlơi đaŏ. Lu mơnuih găn ruai lĕ thâo krăn tơlơi kŭ. Anŭn ayŏng adơi kâo pap ñe anai abih mông laih, mơnit mông kâo kiăng ruai lu hloh dơ̆ng hăng tơlơi pơhing phrâo. Dega News. Kiăng ih krăp lăng tơdah ih hmư̆. Djơ̆ lĕ dơ̆ng ih subscribe, lĕ dơ̆ng brơi mơi hmâo tơlơi pơhing phrâo. Rĭm mơnit mông kiăng thâo đĭ. Abih bang, yua dah tơlơi hơdip ta tla anŭn lĕ. Ta hmâo, tui duah, tui sem kơ tơlơi tui ƀuh. Tơdah ta hmâo ngui mơnuih tơpul, ƀôdah ta hmâo dŏ hyu, pô dih, pô anai, ta ƀu djơ̆ thâo săm ta kơ.